Ko ngen bapak o be, jibeak ko dai gedo o, luyen kecek, luyen pulo do o be o. Ko harus milih ngen sopan. Fokus Padang Bano. Fokus ko madeak masalah Padang Bano. Ko madeak Padang Bano harus belek moi Lebong. KTP te gi masiak nau, KTP Lebong. Au. Jibeak ko memain be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Warahmatullahi wabarakatuh. Silakan masuk. Mohon. Sehat, Pak? Alhamdulillah, sehat. Dio, Pak, keme masyarakat warga kunei Padang Bano, Pak. Uku lok madeak masalah Padang Bano yo. Soalne KTP keme yo gi masiak KTP Lebong. Inti ne uyo, Pak, keme mio yo, keme namen kumu yo kan lok calon bupati. Nah, keme namen nak fakta integritas kumu o, ade masalah lok melek, lok mengembalikan Padang Bano o. Nah, keme yo, Pak, bingung, keme coa keme namen gero, gesi maksud geta keme mio KTP moi Utara, sedangkan keme masiak lok nak Lebong, sedangkan Padang Bano o tun madeak Utara mok, dan keme coa keme namen, keme uyo, Pak, minoi penjelasan kunei kumu, Pak. Masalah Padang Bano, nadeak ku cocok nadeak udi, bahwa uku menea pernyataan nak das meterai bahwa men uku ijai bupati, Padang Bano belek moi Lebong. Maksudne memang kan nyo dibiarkan oleh bupati selama 10 tahun nyo. Bukti do milik te bahwa di o Kecamatan Padang Bano ngen Desa Padang Bano o dasarne ade peraturan daerah. Do nea bupati ngen DPRD, oleh Menteri Dalam Negeri bi nsah. Nah, kemudian Bupati Lebong musul lok minoi kantor camat, bi nlei Menteri Dalam Negeri, kantor camat ne kunei menteri dah. Kerno si makau kecamatan te o. Ijai udi do di o masalah KTP do mueak de coa de urusan de, siket de lok moi Padang Bano, terutamo masyarakat Padang Bano do asal kunei Lebong dan asal kunei daerah luyen si tep lok Padang Bano o moi Lebong. Nah, do o memang ite temuan. Cuman pemerintah 10 tahun coa si dulan. Nah, bukti ite temuan, data bukti uku madeak 10 tahun terakhir sudo ku cigai o coa tu lulai, kerno pemilukada langsung 2005 masuk Lebong, 2010 moi Lebong, pemilihan presiden, DPR RI, DPRD provinsi, de kabupaten masuk nak Lebong 2014. Nah, 2015 nepoak pejabat pemimpin Lebong bah. Bupati ngen DPRD o coa si berpihak ngen rakyat. Wah, ne bae, coa de gen guo-guo, coa. Desa, kepala desa ndan ne, camat si pek di igai. Ijai amen uku jijai, Padang Bano te o memang milik Lebong. Ite aktifkan igai. Nah, ade, Pak, uku lok manye. Kalau untuk camat, kantor camat usak, kecamatan usak, itu ne usak, Pak. Coa tu mungau bukan ajo awei o. Cuman uku lok manye, Bapak, do perbatasan antara perbatasan do an ngen do belau o, kebiak uak posisine, Pak. Coa ku namen, uku coa ku namen mitung da kiro ar kenek sto magok uak nien unu antaro. Sedangkan keme o masiak posisine do puak tun keme ngino yo, Pak. Do puak keme mo masuk moi Utara. Kubuan ninik puyang keme nak Utara, Pak. Ijai keme sangat berharap kebiak loi minoi tulung ke kumu, kumu lok calon bupati. Keme o masih berharap kumu ijai bupati kerno keme sangat lok kumu, karena nam selamo yo kumu o ba do nam nea unu. Oh, ya, bahwa men ade calon luyen bejanjai o, justru calon luyen o coa si nemegen. Salah satu calon justru waktau o si ketua dewan malah. Geulak si milang pas. Nah, uyo lok calon bupati madeak lok perjuangkan do o. Nah, do o ngike, de harus lok jano biak baik mbuat, jano mempertahankan. Biak baik jemagai kesehatan, moi bubet. Nah, je si o ngike de, coa tu masai, geulak si belo o meken poak. Do uyo si lembut igai, coa gen ngike, je tulung kadeak ngen pasuak tedi, masalah kubua dan sebagaine, harta benda do ite nak di o, api bae nak di o posisine tep do o wilayah Lebong. Keme masyarakat yo, Pak, keme yo lok namen de nien, pokok ne nenek moyang keme belo o Lebong tep bae nak Lebong. Keme coa keme lok, keme coa ke gemak Utara, coa ke gemak, coa keme urusan keme. Pokok ne inti ne, Pak, Padang Bano tep bae nak Lebong, Pak. Jibeak memlei ngen tun i o masuk, ibarat keme coa keme na, bingung keme, Pak. Getai ba o keme nyo posisi Lebong, uyo moi Utara, keme coa keme rido keme, pokok ne keme lok bela ne ba do o keme nyo tanak keme nyo. Ha, Padang Bano harus nak Lebong, keme coa keme lok namen gero bae caro ne. Kabupaten Lebong nyo kan pemekaran kunei Rejang Lebong. Nah, batas Rejang Lebong ngen Bengkulu Utara bi ade, di ade batas desa terjauh kunei Giri Mulya. Di ba ite menea batas uyo do nbangun oleh dana kunei Menteri Dalam Negeri. Ijai men masuk minoi sapei 16 kilo, 11 kilo. Nah, do o kesalak pemerintah 10 taun nyo. Mano ite bi megong, di atas si mido terus kunya bakade te di o. Pek kecamatan te di o. Nah, di o coa si mido. Kantor camat bok nang usak. Amen si tun itu semerak ngucuk nang saya kudau. Luat tun. Tun coa tu lok muat, puskesmas coa tu lok muat, memang coa si temuan. Cuman Lebong bae salak pemerintahan 10 taun yo amburadul. Do o siing ne, coa si pro rakyat. Coa si Padang Bano bae ya. Masyarakat Muara Aman madeak, Pak, do o Lapangan Hatta. Cigai nakei. Nea taman, tapi taman ne taman dukut, tapi meter kelekat dukut. Tai taman ba baes indah, kakak tu piknik, kakak tu. Dio saang dung, saang lenei. Iyo, Pak, keme, Pak. Pokok ne, Pak, keme lok Bapak o ijai bupati. Karno keme lok kantor camat o kembali lagi ke fungsi ne. Do puskesmas o keme lok harus ade do tugas dokter ne. Pokok ne kute-kute do pembangunan Bapak belo o keme namen bahwa belo o Bapak ba kute do menea do o kute ne. Ha, ijai uyo keme mohon ngen Bapak. Keme duokan Bapak ijai bupati, Bapak harus kerjo nak do o, kantor camat o. Gero bae caro ne kumu pek fungsi ne io igai kan. Jelas. Jelas barak o babakan. Ijai uku amen lem telau bulen uku bi ngantor, dan bulen Mei pasti bi ngantor di untuk pelayanan masyarakat di. Uyo coa tu melawak pelayan, nancam tu tiko coa tu melei BPJS, masalah sekula ba dan sebagaine. Padahal coa tu dimurus. Ijai tun Lebong dak goyang, tak usah ba goyang, ite ade dasar hukum ne, do milik te. Nah, dak keno hukum adat udi mungkin do dingertai masyarakat kan, gentai pemilu 2005, mai Lebong. Pemilu 2010 mai Lebong. Miliak presiden sampai 2015, 14 masiak mai Lebong. Ade perusahaan batu bara nak di o, do o Bupati Lebong musul buat wilayah Paneng. Ade perkebunan di o Sandabi, do o masuk izin ne kuni Bupati Lebong, kata o. Nah, Bupati Lebong Ijazi si madeak batas o si siap membela, membantu, sampai titik darah terakhir, Ijazi ne giduk Bupati Rejang Lebong. Nah, jembak udi renyeng, tulung kadeak ngen pasuak-pasuak te di luea ne Padang Bano, tulung keme da. Tulung keme, miliak Pak Dalhadi keno keme yo lok belek, udi lok belek. Jadi udi ba dua yo bae ya. Keme yo mewakili. Yang masyarakat di. Masyarakat di memandang keme mungkin Oni ngen Miranda be keluargo udi namen, kareno keme masiak, bak, mak, masiak pertahankan KTP keluargo kute, masiak pertahankan KTP kakak nak di o. Cuman tun dau ade do ko setengah moi utara. Do ba keme bingung kulo, Oni belek yo kumot. Supayo kulo madeak ngen Oni, kareno cao ne ona, cao ne madeak, keme tun saro, Pak, coa keme nam madeak ro ne. Keme naliak tu minyo, naliak tu minyo. Keme nurut bae, pe tun layan o tiang o, keme gamo bae, tapi tiang o coa gen, gen ne coa. Oo, bahwa di o, do mungkin coa ku namen proses ne de jelas uyo, uak, kuni batas ke zaman tu, o, mungkin sampai 16 kilo masuk. Nak akibat ne konyo kute wilayah Lebong ne tak mau. Yo mungkin mulai yo rogok Lebong Selatan, yo PGE cigai masuk Lebong. Yo, Danau Liang cigai masuk Lebong, kerno ade titik koordinat ne. Caci Padang Bano bae. Sebelat lepas. Ketenong Duai mungkin sebagian lepas. Do Sungai Lisai lepas. Taba Daet baol lepas, masuk utara. Nah, mako ne ite berjuang, cuma uku. Pembangunan bi kemliak dewek, jano do nea buat pemerintah Lebong selamo 10 taun. Zaman ku belau dimitung dewek, silakan di cao bodong, anye ngen tun, ade GOR, ade wisma, ade dalen do coa si temrus. Dan nak Lebong yo jelas coa si berpihak dengan rakyat. Nah, Masjid Agung di o, masjid te di o, dan pe Sultan Abdullah o, do o bupati bel'o da. Bupati uyo budi kemliak ke si dia ulian pulo taun yo. Kute pembangunan nak Lebong yo, kantor Muspida dan sebagainyo, silahkan dikemliak, tanye api bangun. Zaman Dalhadi Umar bel'o, dan jauh yo pulo belek o, justru rakyat Lebong madeak kumu bai gai-gai supayo pembangunan Lebong do bel'o ne lanjut. Yo. Oh, belek udi ini jelas. Ina tulung nadeak ngen masyarakat nak Nan Uyen, nak Talang Liak, Ujung Tanjung, nak di puan ibu tulung. Memang udi coa keno dak tapi tulung keme. Wilayah Lebong yo 80 ribau hektar lepas. Nah, gara-gara ade kulo do calon bupati, si mpoah. Maso lok miliak do bupati mpoah Padang Bano. Maso lok miliak bupati tukang ngike. Si madeak program Indonesia Pintar, program ne. Ngike, mike rakyat da. Boi lok calon ijai bupati, bi ngike. Tapi jauh do tu manjai keme jauh, tapi keme ade prinsip. Bapak jadi lembok janyai tu, coa. Bapak ade pakta integritas, nah, bertanggung jawab dengan janyai. Tuluye cagean. Ko moto, moto tuluye awak. Cuma tun jemajai kan tu cana tulok nau bae, tapi le matei keme tetep Pak Dalhadi. Cuma keme cabe nama dak keno, seme saben mak tu tem, mak tu jano. Keliak tuan. Ade pakta integritas ne, coa. Cuma bapak Dalhadi ngen Wawan binai tando tangen pakta integritas ne. Dulu ye coa, tai ne bapak bertanggung jawab. Nak mohadang, pulo keme nak mohadang. Oh, nadeak tu mohadang kinoi kumu amen kumu 2 taun coa mampu, coa dam manu janjai kumu, keme minoi kumu monor. Bi nadeak bapak siap uku monor, ke guno, kamen cat guno tu rakyat. Emang nadeak bupati untuk rakyat. Nadeak tuai keme, bak keme, kuman hadi uban nak guno. Bak keme, bak kadiak sedi keme, bak udi bak, rak dopuan mo tun kute. Ijai coa mena madeak ro ne kak ro ne. Coa si telok ke ngino aja solusi. Ina solusi ne tu coblos nomor 1. Ngino aja. Nah, men solusi cuma nunggu kan nak karo tanah tu tuai tu puyang tu kelok. Kita berjuang sampai titik darah terakhir. Cuma. Bro, coa si telok ke ngino aja. Ite masyarakat Lebong amen uku ngantor di, uku jijai uku ngantor nak di, otomatis pala polinah be ngantor, jano 2 bilai mingau. Yo, ite ngantor di, nah, insya Allah ngantor di untuk memberdayakan, mengefektifkan igai Padang Bano, wilayah Kecamatan Padang Bano yo, bahwa itu benar-benar milik Lebong. Jadi nadeak udian om nutun gapura, cari urusan gapura. Ijai tujuan ne itu, coblos nomor 1. Coblos nomor 1 tu mak, pokokne kemano? Lebong kute-kute, mulai Topos sapei ulu dio, tenong dio. Au, yang sudah berkat, yang ada berkat. Tun ber-KTP Lebong punya hak pilih ne, biar ade hak suara ne, harus coblos nomor 1. Nah, kareno jano? Bapak Dalhadi, pembangunan waktau si jijai bupati o bi jelas, ade dolo, melanjutkan kembali do. Kute-kute ne, kesenian, kute olahraga, kute ne, kute ne. Nyan dah. Jadi kemudian dewek tanye ngen masyarakat. Au, keme minai nien, Pak. Keme minta tulung, Pak. Sangat minta tulung, yo, lelai doni yo. Keluarga keme kulo minta tulung, melekkan Padang Bano keme, utuk warga, utuk kute Lebong. Amen uku menang, ite belek, kute Padang Bano, harta jano. Kepentingan rakyat keme pro, mak direnyeng Hadi ampas wadi. Yang penting uyo, coblos nomor 1, amen lok melek, lok bangun Lebong, lok jalang kemajuan nan gitu, sehingga ite konyo sejajar dengan kabupaten luyen. Inti ne kute do'o, amen kelok do'o terlaksana, Bapak Dalhadi harus jijai bupati. Amen Bapak Dalhadi coa jijai bupati, coa ko demukung, coa si lok belek igai dah. Tatei kulo di, tatei, tatei, uyo ba mani politik. Do calon do coa mampu yo, si makin melei caci rakyat. Makin melei caci. Nong masyarakat takep, Panwas di madeak kulo tulung takep do baro. Rakyat o takep, yo pengawas di jajai. Yo, keme bi namen da. Ya. Ade aturan ade. Terima kasih ya, Pak. Lelai ne atas ulu waktau kumu, maaf ganggu kumu. Cuma berharap keme duo yang terbaik kumu, sehat kumu, pokoknya kumu jijai pemimpin. Bapak harus jadi bupati. Doa dan bekerja. Bekerja. Dukungan kute. Ya, siap. Makasih, Om. Pak, gime cagen bien keme dio ade unuk buen bak mak dio, Pak. Oi, bi berubah dio. Tahu garang dio ade silo. Ade yo keme namen Bapak kan sederhana. Uku arak yo ba dio, pada ke kelawai nanak. Dio mah dewek dio, Pak. Au. Amun kadak, au, pas masuk tadi, au. Kebun-kebun ba terus tenang. Amun Dalhadi menang, udi di, au. Insya Allah makmur kulo. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ingat gak nu do'o, uku juga madeak ko ambo tu melei caci bak komo. Au. Kok juga nu ke nginoi, ke nginoi ku ade jibeak. Tahu mamang nyak terua. Sama nyak kok sana. Begila nyak terua. Oh, nyak ligo nyak uku nyak Bapak Dalhadi be. Amun uku mana? Ko coa meker. Di tanak-tanak tu, ko coa meker do'o. Uku bela tanak tu, tanak sampai darah, tetes darah terakhir uku maju. Koger koyong yo nong nginoi, cecit lo ko nginoi, ayo kerja, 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 bergerak. Mau kerja ba di mau minum kerja. Jadi nginoi, cecit lo ko nginoi masalah. Kerja.